ओलग्गी, जोहार, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? सब कुशल मंगल है? मैं लाइव आने में थोड़ा सा विलंब हुआ कुछ तकनीकी कारण से, लेकिन मैं फिर से आ गया हूँ। मैं करीब आधे घंटे पहले कहा था कि लाइव आऊँगा, लेकिन कुछ तकनीकी गड़बड़ियाँ थी, जिसकी वजह से मैं समय पर नहीं पहुँच सका, उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। तो दोस्तों, भाइयों, बहनों, संगियारो, एन अक्कुन इन्ना जे लाइव बरचका रअदन, अन्नु दो तीन तरह गही कत्था मनो। पहला तो तमाम अड्डा ती जे एंग्है गुसन आलर संपर्क नन्नर, तम्है कत्थन तेंगनर, अस्ता अड्डा तन तेंगनर, अदी की बारे में चर्चा ननोन। फिर जे वीडियो गुट्ठी बरचकी रई, जो वीडियो चैनल पे प्रदर्शित होता है, उसके संबंध में कई लोगों ने कमेंट किया है। सारे कमेंट का जवाब तो नहीं दे पाऊँगा, लेकिन दो चार कमेंट को मैं शामिल करूँगा। और तीसरी बात कि अभी लाइव जो आप लोग सवाल करेंगे, उसका भी जवाब मैं देने की कोशिश करूँगा। तो आइए, हम लोग बातचीत करते हैं सीधे। आप लोग कमेंट बॉक्स में भेजिएगा, अपनी बात रखिएगा और मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा कि आप लोग उससे संतुष्ट हों। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि पूरे इंडिया से, अलग-अलग स्टेट से, अलग-अलग जगह से कई लोग फ़ोन करते हैं और बताते हैं, और मुझे तब बहुत अच्छा लगता है कि लोग कहते हैं कि नहीं सर, आपके चैनल को देख करके हम लोग संगठित हो रहे हैं और कुड़ुख भाषा में बोलना चालू कर दिए हैं। लोहरदगा के आसपास से, अभी नाम मैं भूल रहा हूँ, एक व्यक्ति ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके कहा कि सर, जब से मैं कुड़ुख वर्ल्ड चैनल देख रहा हूँ, मिसेज भी देखना चालू की है। मिसेज कभी बोलती नहीं थी कुड़ुख, हिंदी में ही हम लोग घर में बात करते थे, लेकिन मिसेज कुड़ुख भाषा बोलना चालू कर दी है और हम लोग, मिसेज का देख-देख करके मैं भी बोलता हूँ और बच्चे लोग भी बोलना चालू कर दिए हैं। आजकल हम लोग घर पर कुड़ुख में ही बात कर रहे हैं। इस तरीके से है। दूसरा, एक सुख विलास एक्का, ये नागालैंड के दीमापुर से एक दिन फ़ोन किए थे और उनके द्वारा जानकारी मिली कि दीमापुर, नागालैंड में हमारे बहुत सारे उरांव लोग, करीब करीब, वो तो बता रहे थे, करीब करीब 200 परिवार हैं वहाँ दीमापुर में, नागालैंड में। तो नागालैंड में तो मैं कभी सुना नहीं था कि हमारे उरांव लोग उधर भी इतने ज़्यादा संख्या में हैं। उन्होंने कुछ वीडियो भी मेरे पास भेजे हैं। एक वीडियो मैं कल पोस्ट भी किया था, जो डांस वाला है, आदिवासी डांस है, वहाँ कुछ आदिवासी प्रोग्राम हो रहा है। तो अस्ता की वीडियो अस्ता इक्का दसिन अदिन अपलोड नंजकन और बहुत आलर अदिन पसंद नंजर की इतना बढ़िया नम्है इजगो झारखंड, छत्तीसगढ़ ता आलर बेसेम असन हूँ नम्है कुँड़ुख़र डंडी गुट्ठी पाड़नर, नाला बेचा लगनर, जावा पूँप की बारे नू डंडी रई आद कि बड़े तेकन नू जावा पूँप बरचा, ओन्दा भैया झोंको एका मला, ई डंडी बहुत अच्छा लगिया। और ई सुख विलास एक्कास दीमापुर ती एन्ने कत्था आस ती एंग्है मंजकी रहचा। आस गने एन सीधे वीडियो ती काफी देर, ओन घंटा के बेसे कछनखरका रअदन, अदिन हूँ उन्दुल अपलोड ननोन, दो चार दिन, जो भी समय ख़क्खरओ एंगा गे, अदिन थोड़ा सा एडिट नन्ना रई, फिर अपलोड ननोन चिओन नीमा गे, गोट्टने एरा ओंगोर। और देवेंद्र राम, देवेंद्र राम ईस हिकदस भुवनेश्वर तस, उड़ीसा, भुवनेश्वर, रेलवे नू काम नंदस। आस हूँ एंग्है ती कई बार संपर्क नंजस और एंग्है ती सीधे कछनखरआ बेद्दालियस। तो उन्दुल एम कोशिश नंजकम, जूम ऐप गही द्वारा ती कनेक्ट मन्ना गही, लेकिन कुछ तकनीकी दिक्कत अजगो बरचा। और एम बहुत कोशिश ननर की हूँ जोड़रआ पोल्लकम। अब भैयस फिर एंग्है ती ओन बीच नू बाचका रहचस कि एन जोड़रआ बेद्दन बअर की, लेकिन एन थोड़ा और दूसरा ती कत्था और दूसरा काम नू व्यस्त मंजकन की आस ती कछनखरआ इन्ना गूटी पोल्लकन रअदन, लेकिन भइयो देवेंद्र राम, एंगा याद रई, निंग्है ती उन्दुल जरूर कछनखरओन। बैजनाथ उराँव ई सीतापुर, छत्तीसगढ़ तस हिकदस और सिक्युरिटी फोर्स नू काम नन्दस, सेन्ट्रल सिक्युरिटी फोर्स नू, सीएसएफ नू काम नन्दस आस। और एंग्है ख्याल ती बोकारो आसपास नू रअदस। बैजनाथ उराँव, सीतापुर, छत्तीसगढ़ तस हिकदस। ईस ती एंग्है बहुत बढ़िया कत्था और चर्चा नम्है समाज, रीति रिवाज, भाषा, उज्जना एकना की बारे नू तीन चार बार मंजकी रई और आस ती एन बहुत प्रेरित रअदन, बहुत दव दव कत्थन अख़दस और तेंगदस। और आसिन एन बाचकन कि भाई एंग्है ती नीन इन्दा जानकारी उइदय कत्था कमआ ताकि निंग्है कत्थन और आलर हूँ मेना ओंगोर, लेकिन व्यस्तता रई आस गी आ फोर्स नू और आ समय ओथरआ पोल्ला लगदस। ती एन उम्मीद नन्दन कि कभी ओथरओस और एंग्है ती कत्था आस गी मना गे ओंगो। और आगे अन्नेम कश्मीर ती ओन्टा फौजी भइयोस गी फोन बरचकी रहचा। तो आस बअदस कि आस लोहरदगा आसपास तस हिकदस, अक्कुन एंगा नामे याद मल बरआ लगी। तो आ फौजी भइयोस एंगन बाचस कि साहेब एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल रोज एरदन। और एंग्है जब से एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल एरालदन एंग्है टाइम गा ऐसा कटई काली बअना दिम मल्ला और एकदम एन कुँड़ुख़ चैनल ईरनुम रअदन। तो बहुत बहुत धन्यवाद भाई, नीन कश्मीर नू रअदय और एन्ने दव कत्थन कुँड़ुख़ वर्ल्ड खतरी गे और कुँड़ुख़ भाषा खतरी गे नीन घोखदय। अन्नेम रअदस ओन्टा दिलीप उराँव, दिलीप उराँव, ईस दुबई ती हिकदस, दुबई ती, दिलीप उराँव। ईस गने एंग्है तीन चार बार कत्था मंजा, सीधे कत्था मंजा, लेकिन व्हाट्सएप ती कत्था मंजा और आस गिन रिकॉर्ड नन्ना थोड़ा सा कुछ दिक्कतें रहचा तो पोल्लकन नना, लेकिन आस असन बहुत सुख सुविधा गी संगे असन रअदस। और नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल और नम्है जे डंडी गुट्ठी जे भी प्रसारित मनी कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू अदिन एरदस। तो भाई दिलीप उराँव निंगा गे एन बहुत बहुत धन्यवाद बात चिअदन कि नीन दुबई ती नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल और नम्है कुँड़ुख़ डंडी गुट्ठिन और नम्है भाषा, रीति रिवाज गुट्ठिन एरदय। बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। उसी तरीके से एक व्यक्ति है, ये भी दुबई से हैं, सुकरा उराँव। सुकरा उराँव भाई, आप दुबई से मेरे साथ कम से कम तीन चार बार संपर्क किए हैं और एक बार बहुत लंबी बातचीत हुई। आपने भी एक बहुत बढ़िया दुबई का वीडियो भेजा है, चार क्लिप भेजा है और उसे भी मैं बहुत जल्द कुँड़ुख़ वर्ल्ड यूट्यूब चैनल में उसको अपलोड करूँगा। तो सुकरा उराँव ईस दुबई ती हिकदस और ईस गी कत्थन मेंजकन की एंग्है बड़ा हैकट मंजकन का बहुत इन्दा बढ़िया नम्है कुँड़ुख़र गी कत्था, विशेष कर अदी बारे नू आस बहुत सारा कत्था एंग्है ती कछनखरस और एंग्है जियन कप्पिया चिच्चस ई कत्था। और डंडी हूँ पाड़ना की कोशिश नंजस और डंडी हूँ पाड़चका रअदस और दुबई की सारे नन्ताचका रअदस। तो ई वीडियो ने नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू उन्दुल अपलोड ननोन अदिन नीम एरा गे ओंगोर। और आस बहुत दव दव कत्था आनका रअदस। सुकरा उराँव ईस गी पद्दा हिके इसन मांडर आसपास, मांडर गुसन ओन्टा पद्दा रई, आस अबड़ा आसपास तस हिकदस ईस। और अक्कुन दुबई नू काम नन्दस। बहुत अच्छा तनखा गुट्ठी आस चोका लगदस और बहुत तंग्है नौकरी ती खुश रअदस। और एन्ने हूँ बआ लगियस कि पद्दा गा याद बरई और एन कभी बरदन हूँ, साल में एकाध बार बरदन, लेकिन एंगा गे पद्दा नू अन्नेम रआ मल तुक्की, एंगा दुबई दिम किर्रा चाँड़े चाँड़े तुक्की। मतलब आस गे इन्दा बढ़िया दुबई लग्गा लगी कि आस असन रआ बेद्दा लगदस। तो भाई सुकरा उराँव नीन एंग्है ती कछनखरकय और बहुत सारा दुबई गही बारे नू कत्था तिंकय, अदी गे एन निंगा गे हूँ धइन बखदन। अक्कु एन तेंगदन राकेश उराँव, ईस उड़ीसा ता हिकदस, राकेश उराँव। राकेश उराँव नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल और इबड़ा काम ती, कुँड़ुख़ वर्ल्ड ती जे काम मना लगी नम्है भाषा और नम्है आलारिन जोड़ना की नलख और आपस नू जे सौहार्द और प्रेम भाईचारा की कत्था नाम कुँड़ुख़ ती कत्था मनी। ते इबड़ा ती आस बहुत तंग्है जिया नू लग्गिया कि मतलब बहुत अच्छा काम मना लगी। तो आस गेन तेंगा बेद्दन कि आसिन बेगर बअम, आस कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट सीधे एंग्है अकाउंट नू पैसा कुछ तइयस चिच्चस कि निंगा गे इन्द्रिम काम मनो, एकसन काना, इन्द्रिम नलख, इन्द्रिम संजगी खेंदना, अबड़ा खतरी गे आस खुश मंजस कि एंगा गे 1200 रुपया डोनेट नंजका रअदस। तो भाई राकेश उराँव, एन निंगा गे बहुत बहुत धन्यवाद बअदन और ई काम एन निंगन आश्वस्त नना बेद्दन कि ईद एंगा गे पर्सनली यूज नना खतरी गे मल मनो, ईद नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू नम्है भाषा, नम्है रीति रिवाज और नम्है ये यूट्यूब और नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड वेबसाइट चलरआ लगी और कई तरह ती अक्कुन कुँड़ुख़ वर्ल्ड ती काम नन्ना की कोशिश नन्तरआ लगी। तो अन्नु राकेश उराँव भाई निंग्है पैसा अइय्या खर्च मनो। तो बहुत बहुत धन्यवाद कि नीन 1200 रुपया डोनेट नंजका रअदय। अर्थेनियुस लकड़ा, अर्थेनियुस लकड़ा ईस हिकदस गोवा तस। गोवा ती ई अर्थेनियुस लकड़ा गही माध्यम ती एंगा गे आस फोन नू एंग्है ती कछनखरस और बहुत सारा कत्था गोवा तन तिंगियस और गोवा नू हूँ नम्है कुँड़ुख़र बहुत बग्गे रअनर और असन हूँ नम्है भाषा और रीति रिवाज गुट्ठी गही असन नलख और कत्था और प्रोग्राम गुट्ठी मनी। तो बहुत बहुत धन्यवाद निंगा राकेश उराँव, अर्थेनियुस लकड़ा भाई। ओन्टा बहुत दव नलख मंजकी रई और ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड के लेके आर प्रभावित मनर की नंजकर रअनर, कुँड़ुख़ वर्ल्ड प्रोग्राम एरर की एन्ने आर गे मंजकर रअनर। आस हिकदस सरदार, आस गही गोता रई के सरदार, लेकिन आस तेंगदस कि एन कुँड़ुख़ हिकदन। तो ओन्टा ईस माल बाजार, पश्चिमी बंगाल ती फोन नंजका रहचस और उन्दुल बाचस कि साहेब, नीन कॉन्फ्रेंस नना दे का मला, एन्ने बअर की बाचस। तो एन बाचकन कि कॉन्फ्रेंस गा ई सप्ताह मल मनो, ई केरा सप्ताह नू कत्था मंजकी रहचा। तो आस बाचस अरे साहेब, निंग्है कॉन्फ्रेंस के लेके बहुत सारा कत्था दव दव चीज मनी, तो नीन अदिन अम्बा बंद नना, हर सप्ताह कॉन्फ्रेंस जरूर नना, ने बरओर आर बरओर, ने एरोर आर एरोर, लेकिन इदिन बंद मल नना। तो एन्देर गे बाचकन, ख़ने आस बाचस के, अरे साहेब, एम्है अड्डा नू, माल बाजार नू असन बंगालीर, बंगाली आलर एम्है जे सरना अड्डा रई, सरना अड्डा एम कमचकम रअदम, असन आर आ सरना अड्डा ना कब्जा नन्ना की कोशिश नन्नर। और एमन कई तरह की कत्था बअनर कि भाई, इसका रिकॉर्ड कहाँ है, सरकारी रिकॉर्ड है, कहाँ है, जमीन का कागजात कहाँ है, और आप लोग यहाँ पर कैसे अपना ये सरना स्थल बना दिए हो, तो ये ठीक नहीं है, आप लोग इसको उखाड़ो और ले जाओ, और नहीं तो हम लोग इसको पुलिस को दे देंगे, रिपोर्ट कर देंगे, केस कर देंगे। एन्ने कत्था की बहुत तरह की धमकी गुट्ठी चिआ लगियर और नम्है कुँड़ुख़र असन एल्चा लगियर ई सब चीज और बआ गुट्ठी पोल्ला लगियर। लेकिन कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू जब आर कोई प्रोग्राम एरियर, एरा हेलरर, हस्ता आलर, तो असन बहुत दव दव कत्था नम्है कुँड़ुख़र की यूनिटी की कत्था और संगेम होरमारिन होना की चलना की कत्था और एक दूसरारिन मदद नन्ना की कत्था, समाजन आगे पड़सना की कत्था और अदिन संग्रह नन्ना की कत्था इबड़ा गुट्ठिन मेंजर कि आर ओन्टा यूनिटी बरचा, ओन्टा जियन मनोबल बढ़रा और आर मीटिंग गुट्ठिन नंजर कि नहीं, हम लोग बिल्कुल उनसे नहीं डरेंगे, उनकी धमकी को नहीं डरेंगे। और एन्ने मंजा उन्दुल असन सरना स्थल गुसन आलर बरचर बंगालीर कि अन्नेम आरिन थोड़ा धमकाना की कोशिश नंजर, ख़ने बाचर नहीं, आपको जहाँ जाना है, कोर्ट कचहरी जाना है, ये करना है, वो आप जाइए, ये हमारा स्थल है, हमारा धार्मिक स्थल है, हम इसको नहीं छोड़ेंगे। और अब भाई, आप कागज पत्र मांगने वाले हो कौन? हो कौन? आप कोई अथोराइज पर्सन हो क्या? एन्ने बेसे आर जवाब चिच्चर और इन्ना एकदम डिडगर मनर की आर असन तम्है सरना स्थल असन जे कमचका रअनर अदिन बछाबआ उंगियर। बहुत बहुत दव लग्गिया ई कत्थन मेनर की, क्यों एन्देर गे कि आस बाचस कि एम कुँड़ुख़ वर्ल्ड के लेके ई कत्थन यूनाइट मंजकम और एम एम्है अड्डन बछाबआ उंगकम। तो भाई, सरदार भाई, नीन माल बाजार ती बाचकय और ई खबरन तिंकय, एम बहुत बहुत धन्यवादन और एंग्है जिया बहुत खुश मंजा कि नम्है कुँड़ुख़र अक्कु जागा लगनर और नेका तिम, मतलब यूनाइट मना लगनर बआ। और ई यूनाइट मन्ना ती बहुत सारा चीज नलख मना लगी। तो ईद रहचा कि बहुत आज्जो इज्जो ता दे फोन गुट्ठी नू एंग्है ती कछनखरर अबड़ा गही बारे नू। अक्कु एन कमेंट जो वीडियो गुट्ठी गही बारे नू आर कमेंट नंजर अदिन निमन तेंगा बेद्दन। तो ईद हिके दिलीप कुजूरस गही पहला कमेंट ओन्टा एन ओदन। दिलीप कुजूरस बआ लगदस, एकसता सिकदस, अड्डा मल्ला चिच्चका। तो आस गही कमेंट एन्ने रई, नम्है आलर दोसरा जातियर ती बग्गे अख़नर, लेकिन नना गे लजरनर। ई कामन ननोन होले आलर एंगन एन्देर बओर सोचनर। तो भाई दिलीप कुजूरस ओन्टा जे आमोस, ओन्टा जे अक्कुन एन अपलोड नंजका रहचकन ओन्टा वीडियो, आ धातम गही स्वरोजगार गही बारे नू रहचा। तो आमोस गही जे ओन्टा वीडियो रई एम कत्था कमचका रहचकम, आ वीडियो नू ईस एन्ने कमेंट नंजका रअदस, और आस बअदस कि नम्है कुँड़ुख़र बहुत बुद्धिमान रअनर, बहुत चीजन अख़नर, और दूसरा आलर ती बग्गे अख़नर, लेकिन नलख नना खतरी गे लजरनर। तो भाई दिलीप कुजूर नीन ठीक बअदय, नम्है कुँड़ुख़र एकअम क्षेत्र नू होय रअना, कोई कमी मल्ला आर नू। नलख नौकरी पेशा नू हूँ जब नन्नर और फील्ड नू बरनर तो नन्ना आलर ती बग्गेम काम नन्नर और जिया ती, कया ती, पया ती, हया ती, लूर ती, हुरमी ती आर पूरा काम नन्नर और बहुत बग्गे आउटपुट चिअनर ऑफिस गुट्ठी नू हूँ, एन्देरिम भी काम नन्नर। तो नीन मानिम आनकय, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे दिलीप कुजूर भाई। अन्नेम दीपक उराँव, ईस नगजुआ आसपास ईस की पद्दा रई, दीपक उराँवस कमेंट नंजका रअदस और आस बाचस कि दौ कत्थन तिंकय बबा, अरा दौ डिस्कस नंजकर नम्है कुँड़ुख़र खतरी गे। अक्कु एन हूँ बिजनेस नना सोचआ लगदन। तो दीपक उराँव, नगजुआ हेद्दे निंग्है पद्दा रई, बहुत बहुत धन्यवाद कि नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड एरर की ओन्टा ठान ठनआ लगदय और बिजनेस नन्ना गे सोचआ लगदय। तो ई कमेंटन ईरकन के तुरत आस गुसन फोन नंजकन, दीपक उराँवस गुसन। तो आस गुसन काफी आधा घंटा एम कत्था कमचकन, तो आस किचरी दुकान कोल्ला बेद्दा लगदस असन। काहे कि नम्है असन बहुत कुँड़ुख़र गही पद्दा रई आसपास और कोई दुकान मल्ला, तो आसिन बाचकन कि भाई नीन एरा कि कम से कम, छोटे सन्नी ती नीन परदा, है ना, 10,000 ती स्टार्ट नना और बिजनेस खोल्ला। ख़ने बाचस आस कि मला साहेब, 10,000 नू एन्दरा किचरी बरओ, एन्देर दुकान खोल्लोन, एन 50,000 पूंजी लगबओन। तो ई लेखा आस एकदम ठनचस चिच्चस, आस कि एन तो का दुकान खोल्लोन दिम। अक्कुन आस पढ़नू रअदस, बीए ऑनर्स नना लगदस। लेकिन और संगे संगे आस बिजनेस चालू नन्ना गे आस सोचआ लगदस। तो एन दीपक उराँवस गे बहुत बहुत कुँड़ुख़ वर्ल्ड तरती और एंग्है तरती दौ बखदन और शुभकामना चिअदन। नीन जरूर तरक्की ननोय और ओन्द उल्ला निंग्है पद्दा नू बिजनेस हरियर एथरओ और आलर निंग्है गुसन दुकान गे अड्डा नू आजू बाजू नू आलर काना बरना एथरओर और निंग्है दुकान हूँ हरा भरा मनो कालो। एतवा भगत, ई सिकदस लोहरदगा आसपास तस, एतवा भगत, ईस बअदस डंडी मेनर की चींखना बेसे लग्गिया, लेकिन समाज गही रीति रिवाज तली औंगे ना डंडी का पाड़नम लग्गो, बहुत अच्छा डंडी रहचा। एतवा भगत, ईस ओन्टा बेंजा डंडी एन अपलोड नंजकन रहचकन। अदिन उड़ीसा ता ओन्टा अयंग पाड़की रहचा, जुम्मी, जुम्मी एन्ने बेसे नाम रई। तो आ डंडिन मेनर की आस गे लग्गिया, काहे कि आ डंडी नू अयंग पाड़ा लगी कि छोटे कुना रअदन ददा अम्बोय अमके बीसा या अम्बोय बीसा। तो ई डंडी ओन्टा चींखना गही रागे रई, तो इदिन मेनर की आस गे बहुत दौ लग्गिया और खंजलखो चुरखिया केरा एन्ने बेसे बआ लगदस एतवा भगत। तो एतवा भगत मानू नम्है डंडी नू बहुत एम्बा रई और रासी रई और गुद्दा कत्था रई और समाज गही ओन्टा दर्पण बेसे नम्है डंडी नू रई और आद ईदई औंगे निंगा गे खंजलखो चुरखना बेसे लग्गिया। तो बहुत बहुत धइन बअदन कि नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ता एन्ने डंडी गुट्ठिन ती निंगा गे एन्ने बेसे लग्गिया। तो एन्नेम जाको आलर जेतना नीम कमेंट गुट्ठी नंजकर रअदर, होरमर गे एन जवाब अक्कुन पोल्लोन चिआ, तो होरमर गे धन्यवाद ने वीडियो गुट्ठिन एरर की लगातार कमेंट नना लगदर, और दव दव कत्थन बआ लगदर, सुझाव गही कत्थन बआ लगदर, तो निमा गे बहुत बहुत धइन बअदन, और निमन एन ओन्टा कत्था बआ बेद्दन कि नीम जेतना कमेंट नंदर, चाहे छोटे और कोहा जे भी कमेंट मनी निम्है ती, अबड़न एन हुरमिन एरदन, जरूर पढ़दन, भले एन अदिया होरमर गे असन रिप्लाई पोल्लदन चिआ। लाइक जरूर नंदन गुट्ठी, एंगा गे दव लग्गी होले। और मलदव कमेंट का बरअम मल बरई, बहुत साइदी मल बरई। होरमर गही दव दव कमेंट जियन खुश ननी चिई, खुश मरती चिई। और एंगा जिया और उपकारी की दिन रात एंगा गे कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू ती नम नलख नना गे एन चिहुट नंदन। ती ईद निम्है तेल चिअना हेके। नीम तेल चिअदर, इसुंग सजदर एंगा गे एन्ने कमेंट गुट्ठी नंदर की, फोन ननर की, तो एन और एंग्है जिया नू लग रई, नलख नना गे प्रोत्साहित मंदन और नलख नना गे कोशिश नंदन, निम्है ती जोड़ना गे कोशिश नंदन। तो बहुत बहुत धन्यवाद निमा गे ई सब जे कमेंट नंजकर। तो अक्कु भाई और बहिन बगरो, एन कोशिश नंदन निम्है जे इया कमेंट गुट्ठी बरआ लगी, अदिगे पत्त नू। तो नीकिम और कमेंट गुट्ठी नीकिम नंजकर रअदर, होले एंग्है ती, मला, सवाल गुट्ठी नंजकर रअदर कमेंट बॉक्स नू, होले एन एरोन की निमा गे जवाब चिओन। तो ये एरा लगदन। तो ये एरा लगदन। तो ये एरा लगदन। हाँ, तो निम्है कत्था एन एरा लगदन इसन। हाँ, थोड़ा सा डिस्टर्ब मंजा, दिगेन निम्है ती क्षमा नेदन। और असल नू इसन जे मोबाइल ती इन्ना ऑनलाइन बरचका रअदन, तो कमेंट बीच नू गायब मनी काली गया। तो ई चड्डे निम्है जवाब चिआ पोल्ला लगदन, जैसे कमेंट बरओ, निम्है डिस्प्ले मनो इसन, तो निम्हा गे जवाब चिओन। तो जब तक डिस्प्ले मा मनी, तब तक नीम इन्द्रिम इन्द्रिम कत्थन नाम तेंगोत मेनोत। तो इन्ना नम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड वीडियो कॉन्फ्रेंस हूँ रई और आद शुरू मनो 1 बजे ती। तो कॉन्फ्रेंस के लेके आदि की सब्जेक्ट इन्ना रई कि नम्है नामे नू नम्है गोतरन जोड़का ती या मल जोड़ना ती एन्देर फायदा मनी का एन्देर नुकसान मनी। इदी के बारे में इन्ना वीडियो कॉन्फ्रेंस में चर्चा नन्ना रई। तो नीम ओर्मर अइय्या बरआ ओंगदर और इदी का आईडी और पासवर्ड एन पहले डिस्ट्रीब्यूट नंजकादन नम्है कम्युनिटी टैब के द्वारा ती। तो अन्नु नीम अदिन एरर की वीडियो कॉन्फ्रेंस नू बरआ ओंगदर। तो कमेंट गा एथरा मल लगी, औंगे एन जवाब चिआ पोल्ला लगदन, एंगा गे लगी कि एंग्है लैपटॉप नू काना पड़ारओ, ये मोबाइल इद मल बरई एन्देर कमेंट। तो ठीक रई, एन अइय्या लैपटॉप नू खोलना की कोशिश नना लगदन। Hello. हाँ, तो भाई बहिन बगरो, थोड़ा सा दिक्कत रई अक्कुन स्विचिंग नना गे, काहे कि एन एंग्है मोबाइल ही द्वारा ती निम्है ती जोड़रका रहचकन, और फिर लैपटॉप नू काला पोल्ला लगदन। कुछ दिक्कतें मना लगी, तो ठीक रई। या कमेंट थोड़ा सा असर आया, या दिक्कत इद रई मोबाइल नू कि लगातार कमेंट डिस्प्ले मल ननी। ई चड्डे जवाब चिआ पोल्ला लगदन, जैसे आद बरओ, तो एन अदिन निमन एरर की जवाब चिओ। हाँ, तो ओन्टा कमेंट बरचा, इग्नुस तिर्की जय धर्मे। भइयो जय धर्मे, अन्नेम चिमेन रम्बा बिग सपोर्ट। बिग सपोर्ट, पढ़ा पोल्लकन फिर बरओ, अक्कुन डिस्प्ले चइल केरा। तो एन्नेम, हाँ, बिग सपोर्ट फ्रॉम सिंगरौली। बिग सपोर्ट फ्रॉम सिंगरौली। चिमेन ओन्टा नामे रई आस, बिग सपोर्ट फ्रॉम सिंगरौली बाचस आस। तो बुझुरआ पोल्लकन एन्देर किसिम या सपोर्ट गही कत्था बाचस। तो बहुत बहुत धैन भाई, नीन एकअम किसिम ती हूँ कुँड़ुख़ वर्ल्डन सपोर्ट नन्दय, चाहे नीन विजिट ननर की, एरर की, कमेंट ननर की, या कत्था कमअर की, या अदिन शेयर ननर की, या नीन मोरल सपोर्ट नन्दय, फाइनेंशियल सपोर्ट कई आलर नना बेद्दनर, जैसे पिछले केरा उल्ला नू ओन्टा भइयोस नंजस, तो या निमन ओर्मरिन होरमर गे धैन बअदन, ने जे एकअम किसिम ती सपोर्ट नन्दर। सिंगरौली से आप सभी को ढेर सारा प्यार। चिमेन रुम्पा या पुम्पा ऐसा कुछ लिखा हुआ था। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपकी सपोर्ट के लिए। चिमेन भाई या बहन, जिसने भी कमेंट किए थे, डिस्प्ले फिर बीच में चला गया है, जैसे आता है मैं फिर से आप लोगों से जवाब दूंगा। लव यू सर, चिमेन पुम्पा। Thank you sir, please talk in little Hindi. OK, OK, OK. हाँ, मैं बीच बीच में हिंदी में भी बात करने की कोशिश करता हूँ। थैंक्स सर, चिमेन पुम्पा, कोई बात नहीं, हम इंतज़ार, फिर से मैं बताता हूँ। डिस्प्ले गायब हो गया है, जैसे आएगा आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा। तो आप लोग भी कमेंट वगैरह करते रहिएगा और कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल को देखिएगा। ये भी एक बहुत बड़ा सपोर्ट है, काहे कि कोई भी कार्यक्रम या कोई भी वीडियो या चैनल बगैर श्रोताओं और दर्शकों के, वो बेकार है। जब तक आप उसको देखेंगे नहीं और उसमें, तब तक वीडियो बनाने वाले का परिश्रम सब व्यर्थ है। इसलिए उसमें देखना भी एक बहुत बड़ा सपोर्ट है। तो आप कुँड़ुख़ वर्ल्ड में देखिए, औरों को बताइए, दिखाइए शेयर करके, कि लोग, ज़्यादा लोग हमारे इस कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल के माध्यम से बहुत सारी बातों को जान सकें, फ़ायदा उठा सकें, मनोरंजन भी कर सकें। और साथ-साथ में, जैसे पिछले सप्ताह हम लोग स्वरोजगार के बारे में बहुत लंबी बहस किए थे, बात किए थे, उसमें बहुत सारी चीज़ें उभर कर आई। और एक भाई ने तो स्वरोजगार खोलने की बात तय कर लिया है, वो भी थोड़ा मोड़ा पैसे से नहीं, 50,000 रुपये के। हाँ, तो एक कमेंट आया है, "हाँ सर, हमेशा देखता हूँ और सपोर्ट करते हैं।" सही बात बोली। डिस्प्ले चला गया। तो पुम्पा, चिमेन पुम्पा, आपको बहुत बहुत थैंक्स, धन्यवाद। धैन बखदन निंग्है एन्देर सुंदर कमेंट के। तो काफ़ी समय हो गया है, ये 30 मिनट हो चुका है। "ओ लग्गी दादा, भला दव नलख नना लगदय।" जगन्नाथ भगत, ओ लग्गी, ओ लग्गी, ओ लग्गी, निंगा गे हूँ बहुत बहुत ओ लग्गी। "नेम बहुत बढ़िया काम ननादर।" सीताराम लकड़ा, सीताराम लकड़ा बआ लगदस कि बहुत काम नना लगदर। बहुत बहुत धैन बखदन भइयो, सीताराम भइयो। तो नम्है समय बहुत भोंगा केरा हरो, हमारा समय बहुत भाग रहा है और ये 31 मिनट और 35 सेकंड हो गया, तो मैं समझता हूँ कि बहुत लंबा हो रहा है। तो आज के लिए हम लोग इस लाइव प्रोग्राम को यहीं पर ख़त्म करते हैं। आप सभी लोग जो यहाँ पर ऑनलाइन आए, समय दिए और लगातार आधे घंटे तक वॉच करते रहे इस लाइव प्रोग्राम को, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद उन सभी दोस्तों का, भाइयों का, बहनों का और छोटे बच्चों का, कि जो इस कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल को इतना सपोर्ट कर रहे हैं, प्यार दे रहे हैं और तेल भरने का काम कर रहे हैं, जिससे कुँड़ुख़ वर्ल्ड में जो भी काम करने के लिए आ रहे हैं, वे प्रोत्साहित होते हैं। जगन्नाथ भगत, सिमडेगा, "दव उल्ला दादा।" जगन्नाथ भगत सिमडेगा ती बआ लगदस और दव उल्ला बअदस, निंगा हूँ दव उल्ला, दव बखदन, दव कोड़े निंग्है उल्ला कटअन नेकआ। तो इसी के साथ इस लाइव कार्यक्रम को, एक बार फिर से देखता हूँ, शांता टोप्पो, वो लिखती हैं, "जय जीजस।" तो आपके लिए भी जय जीजस। और जको आलर गे ने अक्कुन इसन एरा लगदर, आरिन ओर्मारिन एन एंग्है तरती के ई गोट्टे उल्ला खतरी गे, और ने जे ई वीडियोन ख़ोख़ा नू एरोर, आर गे हूँ दव उल्ला, दव बखदन। एन, विजय एक्का, "निंग्है दव नलख गे", विजय कुमार, "निंग्है दव नलख गे", एतनेम टूड़कर रहचा, एंग्है ख्याल ती आस धैन बआ बेद्दा लगदस। तो भइयो, विजय कुमार भइयो, निंगा गे हूँ एन धैन बअदन कि नीन इन्दा बढ़िया कमेंट नंजकय। तो सभी दोस्तों को, सभी लोगों को जो इस वीडियो को देख रहे हैं और बाद में भी देखेंगे, उन सभी के लिए मैं दव उल्ला कहता हूँ, बधाई देता हूँ और शुभकामनाएं देता हूँ कि आपका दिन अच्छा कटे। और इसी के साथ मैं इस लाइव कार्यक्रम को यहीं पर समाप्त करता हूँ। फिर से एक नए वीडियो या एक लाइव प्रोग्राम ला करके मैं आप लोगों से फिर आऊँगा। और जब तक मैं नहीं आता हूँ, तब तक के लिए आप लोगों को ओ लग्गी, जय जोहार, जय धर्मे, जय सरना, जय यीशु मनन नेकआ। ओ लग्गी, ओ लग्गी।